Bonswar Msye Michael. Mwan, mon dimoun ki siport ou, mon la toulezour. Mwan, mon la senpleman regarding kot mon travay, airport. Zot dir Arab ki pe pran. Mwan, mon apresye mon louvraz, i enportan toulezour, be selman mon vwar keksoz konmsi kot lo kote airport, si Arab i pran airport, airport i fini. I fini. Nou napa nanryen airport, boy. Nou napa nanryen airport ankor. Mon dakor avek ou. Ou konnen nou annan 47 an endepandans, 48 an endepandans. E nou Kreol ki'n manage nou airport pour 48 an. Nou pa'n bezwen Arab pour manage nou airport. Nou Kreol, nou manage, nou renove, nou aranze nou menm. E airport i fer profi, tou le lannen i donn dividends gouvernman. Savedir ou travay, i fer profi, akoz ou pe kontribye pour donn dividends gouvernman. Me ou le dir mwan apre 48 an, sa administrasyon LDS i dir ou koman nou'n fail, prezan nou bezwen donn Arab pour manage nou airport? Ou konpran sa? Savedir nou pa pe progrese as a nation. Nou pe go behind. Nou pe vin konmsi nou pe go lepase. Nou, nou pe dir airport ki key entry point, nou annan zis entry point by air, se sa, se nou airport, i bezwen ganny kontrole par Seselwa e par nou. E si nou pe manage sa pour 48 an byen, napa problenm, napa en aksidan ki'n arive lo sa airport, napa avyon kraze, nou kapab kontinyen manage it for the next 48 years ankor. Yes. Now la. Now la.